Di'ak, ouvintes Rádiu Komunidade Cova Taroman sira hotu, imi hamutuk fali ho ha'u Moisés Madeira iha ita-nia programa talk show ne'ebé maka ho nia tema Prevensaun Violénsia Bazeia ba Jéneru no Asesu ba Sistema Justisa Formál nian. Di'ak, tanba ne'e, daudaun ne'e Rádiu Komunidade Cova Taroman servisu hamutuk ho ALFeLa, lori ona ita-nia oradór na'in-haat ne'ebé maka daudaun ne'e tuur iha oin. Tuirmai ha'u sei bá halo introdusaun badak kona-ba violénsia bazeia ba jéneru ninian. Violénsia bazeia ba jéneru nu'udar fenómenu sosiál ida ne'ebé eziste ona iha nasaun Timor-Leste dezde tempu uluk kedas, no foin lalais ne'e sai jeneralizadu liután. Mezmu violénsia bazeia ba jéneru aumenta ba beibeik, tantu iha númeru kazu ne'ebé mais altu, mai ho forma violénsia no modus operandi aumenta ba beibeik, hanesan violénsia seksuál, asédiu seksuál, tráfiku feto, violénsia doméstika, pornografia, esplorasaun ba traballadór sira migrante no neglijénsia iha posibilidade atu kontinua hasoru iha moris loron-loron, tantu iha doméstika, uma-kain no públika. Tanba ne'e, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin oradór na'in-haat, atu hatene kle'an liután kona-ba ita-nia oradór sira, tuirmai ha'u sei fó tempu ba ita-nia oradór na'in-haat atu bele halo introdusaun ba sira-nia an ida-ida. Di'ak, fó tempu ba iha ha'u-nia liman loos. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u-nia naran kompletu Antonino Marques, ha'u-nia pozisaun hanesan koordenadór prevensaun no advokasia husi Instituisaun Asisténsia Legál ba Feto no Labarik. Baibain ema bolu dehan ALFeLa. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u naran Amélia de Jesus Amaral, ha'u servisu iha instituisaun PNTL, responsavel ba VPU, servisu apoiu ba ema vulneravel sira iha munisípiu Covalima. Obrigadu. Obrigadu. Ha'u-nia naran Quintino da Costa, hanesan ofisiál protesaun labarik joven iha perigu iha Ministériu Solidariedade Sosiál Covalima. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba moderadór. Ha'u-nia naran Cecília da Costa, ha'u reprezentante husi Universidade UNPAZ Ramo Covalima. Ida-ne'e maka introdusaun badak husi ita-nia oradór na'in-haat. Objetivu husi talk show ida-ne'e maka atu hasa'e koñesimentu jerál ba komunidade sira-nian kona-ba oinsá atu responde no halo prevensaun ba krime violénsia bazeia ba jéneru no sistema referál no vítima violénsia bazeia ba jéneru atu asesu ba asisténsia legál no servisu apoiu sira. Tanba ne'e, tuirmai ita bá kedas ho perguntas, ha'u sei dirije ba iha ita-nia señora Amélia de Jesus Amaral, nu'udar responsavel servisu apoiu pesoál vulneravel PNTL nian. Papél importante husi PNTL VPU nian oinsá? Papél importante husi VPU munisípiu Covalima liuliu iha PNTL nasionál Timor-Leste, bazeia ba artigu, ita-nia lei inan artigu 147 katak seguransa interna no protesaun sidadaun nia rikusoin iha Polísia Nasionál nia liman. Ida-ne'e hakerek iha lei inan oinsá polísia atu toma responsabilidade. Papél importante ida mós ita bele haree iha instituisaun PNTL rasik, iha artigu, iha lei orgániku da PNTL, iha artigu 58 katak fó ba Polísia Nasionál Timor-Leste liuliu iha investigasaun kriminál no mós VPU sira oinsá atu halo prosesu ba kazu sira bainhira krime mosu. Papél importante ida mós bele hakerek iha Kódigu Prosesu Penál artigu 52 katak fó podér jerál ba Polísia Nasionál oinsá atu halo atuasaun ba problema sira-ne'e hotu ne'ebé mosu iha ita-nia komunidade, ne'e polísia nia knaar mós. No mós iha lei oan sira ne'ebé iha Lei Kontra Violénsia Doméstika mós, iha artigu 24, hakerek iha ne'ebá katak fó dalan mós ba Polísia Nasionál liuliu iha VPU oinsá atu halo atendimentu ba kazu violénsia bazeia ba jéneru no mós violénsia doméstika sira. Ida-ne'e mak papél hosi VPU nian. Obrigada. Di'ak, ha'u-nia perguntas ba fali iha parte ALFELA nian, Señór António Marques, nu'udar koordenadór prevensaun no advokasia ALFELA. Di'ak, ita bele esplika tan kona-ba ita-nia papél importante husi ALFELA? Di'ak, obrigadu ba tempu. Papél husi ALFELA, ALFELA hanesan organizasaun sosiedade sivíl ka organizasaun naun governamentál ne'ebé mai ho nia misaun atu ajuda feto no labarik hodi bele asesu ba sistema justisa formál ne'ebé justu no la iha diskriminasaun. Tan ne'e, ALFELA eziste ka hala'o nia knaar bazeia ba ita-nia Konstituisaun RDTL ne'ebé prevee iha artigu 135, nia ko'alia kona-ba knaar advokasia. I depois haree mós ba iha Lei Kontra Violénsia Doméstika, iha artigu 25, nia ko'alia kona-ba advogadu ka defensór. I depois haree mós ba iha Kódigu Lei númeru 15/2023, ko'alia kona-ba alterasaun Kódigu Prosesu Penál, ne'ebé prevee iha artigu 72 númeru A, no mós iha artigu 72 númeru G, ne'ebá iha ne'ebá fó podér ka mandatu ba iha advogadu atu fornese asisténsia legál ba iha vítima ka lezadu ka lezada perante iha prosesu sistema justisa formál ne'e rasik. Tanba ne'e, ALFELA eziste atu hodi fornese asisténsia legál ba iha feto no labarik ne'ebé sai hanesan vítima. Liuliu ba iha kazu sira hanesan kazu violénsia doméstika, kazu violasaun seksuál, abuzu seksuál, kazu violénsia bazeia ba jéneru ne'ebé envolve ita-nia maluk ema ho LGBTI, ita-nia maluk ema ho defisiente, oinsá bele lori sira-nia vítima sira, kliente ne'ebé mak sai hanesan vítima sira-ne'e, oinsá bele lori prosesu kazu ne'e ba iha justisa formál, oinsá bele hetan justisa ne'ebé justu, justisa ne'ebé di'ak liu ba vítima feto no labarik ne'ebé durante ne'e hamrook buka justisa. Ida-ne'e maka papél importante husi ALFELA, hodi tulun feto no labarik sira hodi bele hetan justisa ne'ebé di'ak liu ba problema ne'ebé maka sira hasoru iha sira-nia moris loroloron. Di'ak, ha'u-nia perguntas ba fali iha Señór Quintino da Costa, nu'udar ofisiál protesaun labarik, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Di'ak, Señór, ita bele esplika tan kona-ba ita-nia papél importante husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Departamentu Feto no Labarik? Di'ak, obrigadu. Ba ouvintes Rádiu Cova Taroman ne'ebé sintoniza hela frekuénsia ida-ne'e, hakarak hatete katak MSS harii ho nia baze fundamentu Konstituisaun RDTL artigu 56, ne'ebé hatete katak fó asisténsia sosiál ba ema hotu-hotu. Tanba ne'e, MSS iha Diresaun Nasionál Reinsersaun Komunitária, iha Nonu Governu Konstitusionál, nakfilak mai iha Diresaun Nasionál Reinsersaun Komunitária, antes diresaun ne'e mosu iha Diresaun Nasionál Inkluzaun no Reinsersaun Komunitária, antes ida-ne'e mós iha diresaun ne'e ho nia naran Diresaun Nasionál Reinsersaun Sosiál. I baze sira ne'ebé atu apoiu ba asisténsia sosiál ba ita-nia maluk sira mak maluk vítima violénsia doméstika, violénsia bazeia ba jéneru no labarik, labarik no feto, refere ba artigu 15 Lei Kontra Violénsia Doméstika, Lei 77 ne'ebé promulga tiha ona, inklui mós Lei númeru 23 iha Lei Kontra Violénsia Doméstika no Lei númeru 33 ne'ebé fó kompeténsia ba MSS atu hala'o nia knaar. Obrigadu. Di'ak, ha'u-nia perguntas ba fali iha Señora Cecilia da Costa, reprezentante estudante Universidade UNPAZ ramu Covalima nian. Ita bele esplika uitoan papél husi estudante universitáriu? Iha ne'e atu responde de'it kona-ba papél estudante nian. Iha ne'e ami nu'udar estudante ou nu'udar akadémika ida ne'ebé maka eziste iha Covalima, nia papél maka transmite ou transforma fila fali siénsia sira ne'ebé ami hetan ona iha universidade ou iha banku akadémika nian. Informasaun ne'ebé mak ami hetan, ami bele transmite fali ba komunidade sira, no ami mós sai ator hodi hasa'e komunidade nia koñesimentu kona-ba oinsá atu prevene violénsia bazeia ba jéneru, no sistema referál ba vítima violénsia bazeia ba jéneru atu asesu ba iha asisténsia legál sira. Di'ak, ita hotu hatene katak violénsia bazeia ba jéneru ne'e fenómenu sosiál ida ne'ebé eziste iha ita-nia nasaun Timor-Leste. No violénsia bazeia ba jéneru ne'e mós sai maka'as, hanesan violénsia doméstika, abuzu seksuál, violénsia tráfiku feto, violénsia pornografia. Relasiona ho tipu violénsia hirak ne'e, mak mensiona iha leten, nu'udar ema akadémika, sai hanesan ajente hodi enkoraja komunidade hodi realiza kona-ba igualdade jéneru no direitus umanus. No ami estudante mós la'ós de'it sai ajente ba mudansa iha futuru, maibé ami mós sai hanesan pilár importante ida hodi aumenta komunidade nia koñesimentu kona-ba oinsá mak prevene violénsia bazeia ba jéneru. Tuirmai, ha'u sei nafatin dirije perguntas ba iha ita-nia Señora Amélia de Jesus Amaral. Oinsá ho servisu apoiu pesoál vulneravel nia atendimentu ba kazu violénsia bazeia ba jéneru? Polísia Nasionál Timor-Leste iha subseksaun VPU atu halo atendimentu ba violénsia bazeia ba jéneru no mós violénsia doméstika. Primeiru, servisu ida ne'ebé espesiál tebes oinsá atu implementa iha ami-nia instituisaun rasik, liuliu iha subseksaun VPU. Atu nune'e, bainhira keixa ka, ou violénsia bazeia ba jéneru no mós violénsia doméstika, abuzu sira-ne'e akontese, VPU importante tebes atu simu keixa no mós servisu hamutuk ho rede referál sira. Pontus primeiru ne'ebé mak ami atu hala'o mak ne'e, importante ami rona ka hatene no mós informasaun sira-ne'e hosi komunidade sira no mós rede referál sira, nu'udar VPU labele tuur nonook oinsá atu buka tuir problema ne'e akontese iha ne'ebé. Depois, bainhira vítimas, ofendida sira-ne'e mai iha ami-nia servisu fatin, ami trata sira espesiál, no mós rai sira-nia segredu sira, no mós informasaun sira ne'ebé ami foti, ami sei tau konsiderasaun hanesan konfidensiál tebes iha ami-nia servisu fatin. Pontu segundu mak ne'e, ami tenke tau konsiderasaun ba sira, bainhira sira to'o iha ami-nia fatin, fatin seguru ba sira ka lae. Bainhira sira to'o iha Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu iha VPU, sira sente katak sira seguru, garante duni katak sira seguru, liuliu iha VPU rasik, iha fatin hakmatek ida mós. Hanesan ita haree iha, eziste iha ita Covalima, VPU iha fatin seguru ida. Pontus terseiru ida mak ne'e, bainhira ami halo tratamentu espesiál ba ita-nia ofendida sira, haree mós ba sira-nia situasaun. Se sira-ne'e grave ka, ou sira hetan moras ruma ka, ou sira kanek, sira bubu, ami tenke refere ba iha ne'ebé, ami tenke refere ba liu iha parseiru ida naran PRADET. Bainhira iha ne'ebá halo ezaminasaun hotu, nia presiza saida. Ami tenke haree tuir ba nia kondisaun no situasaun ne'ebé nia presiza, presiza liuliu kona-ba asisténsia legál, ami tenke liga ba iha ALFeLa. Tanba ALFeLa mak haree kona-ba asisténsia legál. Iha ba dahaat nian mak ami tenke komunika mós ba iha Ministériu Solidariedade. Tanba bazeia ba Lei Kontra Violénsia Doméstika, artigu 15, Ministériu Solidariedade mak lidera rede referál. Atu nune'e bele fornese servisu sosiál ne'ebé importante tebes vítima sira presiza, ida-ne'e liuliu MSSI. Ne'ebé iha ne'ebá iha pontu fokál VBG nian. Se bainhira hetan kona-ba kazu violénsia bazeia ba jéneru, ami sempre liga ba iha pontu fokál VBG, violénsia bazeia ba jéneru. Se bainhira ami hetan kazu abuzu seksuál ba menór ka, ou labarik sira menór sira mak hetan problema, ami presiza liga ba MSSI, liuliu iha OPL, Ofisiál Protesaun ba Labarik nian. No mós iha ba dalimak nian ami presiza servisu mós ho konselór sira. Ita haree iha ne'e ita-nia parseiru FOKUPERS sira, bainhira vítima sira ne'ebé sei hetan iha trauma, ta'uk, la iha kbiit atu ko'alia. Ida-ne'e ami tenke refere ba FOKUPERS sira oinsá atu halo konsellamentu ba sira, atu nune'e bainhira ami hala'o entrevista ka ami ko'alia ho sira karik, sira brani ona oinsá atu ko'alia saida mak sira hasoru no mós saida mak sira hetan iha sira-nia família rasik. Ida-ne'e mak servisu ka ou mekanizmu importante ida mak ami tenke servisu ho ema hotu-hotu, entidade sira hotu-hotu, liuliu xave importante sira hanesan edukasaun, saúde, Ministériu Justisa, no mós rede referál sira hotu tenke ser kolabora hamutuk, maski servisu ne'e ketak-ketak, maibé nia objetivu ne'e ida de'it, oinsá ita-nia ofendida ne'e tenke hetan duni justisa. Importante ida mós ba polísia VPU mak bainhira simu keixa tenke bá to'o iha fatin akontesimentu. Atu nune'e bele rekolle informasaun sira ne'ebé ligasaun ho kazu refere, hanesan evidénsia ne'ebé autór uza hodi halo asaun ba ofendida, ida-ne'e importante, no mós testemuña ruma, suspeitu mak sé, ofendida mak sé, no mós ema sira ne'ebé mak iha hale'u iha lokál do krime ne'e, ami tenke observa hotu, no mós fotografia ruma, oinsá atu garante katak problema ida-ne'e akontese duni, atu nune'e vítima labele la konfia ba ami, liuliu ba VPU sira. Importante ba ami VPU mak ne'e, bainhira ami halo atendimentu ba ofendida sira, ami presiza mós kria relasaun di'ak ho sira, atu nune'e sira mós bele sai ajente ka tilun matan ba ami, oinsá bainhira violénsia doméstika ka violénsia bazeia ba jéneru ne'e akontese iha viziñu karik, sira mós oinsá atu refere mai iha VPU. Ne'ebé bainhira keixa sira-ne'e mai, VPU sei la atende ho nervozu ka, ho oin boot ka, ami tenke garante katak bainhira ita-nia ofendida sira mai, signifika katak sira mai ho garante katak atu hetan justisa duni, liuhosi VPU nia atendimentu. Ida-ne'e mak durante ne'e ami halo atendimentu ba vítima sira. Ne'ebé barak hetan justisa ne'ebé ita-nia autór ka ou kondenadu sira tama prizaun, tanba halo atendimentu ho másimu, no mós kolabora ho rede referál sira mós másimu oinsá atu ita-nia kliente sira bele hetan justisa ne'ebé tuir ita-nia lei haruka. Di'ak, ha'u-nia pergunta hakat fali ba iha Alfela, Señór António Marques, nu'udar koordenadór prevensaun no advokasia Alfela nian. Oinsá ho asisténsia legál ba feto no labarik nia atendimentu ba kazu violénsia bazeia ba jéneru? Perguntas ne'ebé ke di'ak tebetebes. Tanba ita hotu hatene katak Alfela eziste atu hodi ajuda feto no labarik hodi bele asesu ba sistema justisa formál. Tanba ne'e maka ita haree katak atendimentu Alfela ne'ebé, durante ne'ebé Alfela fornese asisténsia ba iha vítima feto no labarik, barak liu primeiru, wainhira hetan referál kazu husi polísia, ou sira mai direta iha ami-nia fatin, ou hetan kontaktu direta husi komunidade ka vítima, ami sempre hasoru malu direta ho vítima, primeiru ita tenke ser halo, fó konsellu legál ba iha vítima feto no labarik. Liuliu liga ho esplikasaun ba sira kona-ba sistema justisa formál ne'e rasik, oinsá sira-nia direitu, eziste sira-nia direitu ne'ebé proteje, hetan proteje husi lei, oinsá bele lori prosesu kazu ne'e bá to'o iha tribunál. Segundu, halo entrevista ba iha vítima feto no labarik. Terseiru, depois de halo entrevista, ita koko halo fila fali, identifika risku ne'ebé vítima sira hasoru, se wainhira vítima labele fila fali ba uma, se karik ita nota katak kazu wainhira vítima fila fali ba uma, dala ruma sei hasoru problema ne'ebé maka risku ne'ebé todan liu ba iha vítima. Terseiru, depois de ita entrevista, ita presiza halo analiza. Analiza ne'ebé kle'an, analiza legál, liu hodi identifika elementu do krime rasik ba iha kazu ne'e rasik. I depois tuir fali mai, ita presiza halo notísia do krime ba iha Ministériu Públiku, ou bele mós prepara karta analiza legál, hodi reforsa haruka ba iha Ministériu Públiku, atu nune'e Ministériu Públiku bele halo akuzasaun ne'ebé efetivu di'ak liután ba iha kazu ne'ebé envolve feto no labarik. I depois akompaña mós prosesu kazu. Durante nivel prosesu kazu ne'e la'o, Alfela la'ós husik de'it vítima ne'e mesak, maibé Alfela nafatin fornese asisténsia, akompañamentu ba iha vítima, no mós reprezenta vítima ba iha prosesu hotu-hotu, ba iha polísia hato'o deklarasaun, depois ba iha Ministériu Públiku fó deklarasaun perante dilijénsia, i depois akompaña mós vítima ba iha julgamentu, hodi tuir julgamentu, to'o wainhira kazu ne'e hetan desizaun finál husi tribunál. Wainhira kazu ne'e remata hetan desizaun tribunál, Alfela sei husu fila fali ba iha kliente katak nia satisfás ho desizaun tribunál ka lae. Se karik nia satisfás ho desizaun tribunál, prontu ita bele taka kazu ne'e, se nia la satisfás, oinsá ita halo advokasia fila fali ba iha Ministériu Públiku atu husu halo rekursu ba iha kazu ne'ebé vítima feto no labarik hasoru. Depois ita liga fila fali ba iha Kódigu Prosesu Foun, Lei númeru 15 para 2023, Kódigu alteradu, iha ne'ebá nia ko'alia mós katak advogadu ka defensór ne'ebé fornese asisténsia jurídika ba iha asistente sira, bele mós halo rekursu, bele interpoin rekursu, wainhira Ministériu Públiku la halo rekursu ba ida-ne'e. Bele mós halo akuzasaun separa husi Ministériu Públiku, wainhira iha faktus balu ne'ebé maka Ministériu Públiku la konsta iha akuzasaun ne'ebé maka Ministériu Públiku halo. Ida-ne'e papél ka knaar husi Alfela durante ne'ebé fornese asisténsia hodi tulun feto no labarik sira hodi hetan justisa ida ne'ebé justu, kredivel, no satisfasaun ba problema ne'ebé feto no labarik sira hasoru. Di'ak, ita-nia perguntas ba fali iha Ministériu Solidariedade Sosiál nian, Señór Quintino da Costa. Oinsá ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia atendimentu ba kazu violénsia bazeia ba jéneru tuir SOP foun? Tuir standar operasionál no prosedimentu ne'ebé mak ita lansa fulan kotuk, servisu na'in sosiál, primeiru lugár, tenke rona barak vítima, utente sira-nia hakarak no sira-nia situasaun, hodi nune'e ita bele halo planu. Planu atendimentu, no planu oinsá bele tulun ita-nia utente sira, i oinsá mós ita bele referál ita-nia utente sira ba iha fatin sira ne'ebé seguru. Ho planu sira-ne'e mak ita bele tau ita-nia utente sira tuir saida mak ita hasoru iha terrenu. Se ita la iha planu ida ne'ebé adekuadu, ita sei la tau ita-nia utente sira tuir nia fatin sira ne'ebé mak iha. Por ezemplu, utente lakohi bá hela iha uma mahon, mas desizaun ita foti katak utente tenke hela iha uma mahon. Utente sira hotu ne'ebé mak bele muda bá hela iha fatin alternativu ruma, ne'e temporáriu de'it. Tanba ne'e mak ita presiza halo avaliasaun hodi hatene nesesidade saida mak ita presiza tulun. Aleinde ita fó asisténsia sosiál, asisténsia sosiál ne'e em termos akompañamentu iha polísia nia fatin, iha PRADET nia fatin, iha FOKUPERS nia fatin, i no mós akompañamentu ba iha tribunál, sá asisténsia mak presiza, asisténsia ai-han, asisténsia sira ne'ebé mak bele ajuda netik inan ka ita-nia utente sira ne'ebé mak iha hasoru problema. Obrigadu. Di'ak, ha'u-nia perguntas ba fali iha estudante universitáriu. Oinsá ho estudante nia hanoin ka perspetiva liga ho kazu violénsia bazeia ba jéneru? Nu'udar estudante nia hanoin ka perspetiva kona-ba kazu violénsia bazeia ba jéneru, iha ita-nia nasaun ne'e, hanesan ohin ha'u ko'alia katak Timor-Leste ne'e númeru aas tebes. Ho ida-ne'e, nu'udar estudante hakarak sujere ba parte kompetente sira mak hanesan polísia VPU, no parte ALFeLa, no mós ba rede feto sira ne'ebé mak eziste iha ita-nia nasaun, atu nafatin realiza formasaun ka sosializasaun ba estudante iha nivel báziku to'o ensinu superiór, no mós ba komunidade sira, ho perspetiva liuhusi atividade hirak-ne'e, bele ona minimiza kazu violénsia bazeia ba jéneru iha komunidade. Aleinde ida-ne'e, karik ita la fahe informasaun ka sosializasaun, ita-nia kazu violénsia bazeia ba jéneru ne'e nafatin aas i ita sei labele redús. Obrigadu. Ha'u-nia perguntas ba fali iha Señora Amélia de Jesus Amaral. Mekanizmu saida maka ita uza hodi bele fó tulun no halo prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru? Mekanizmu ne'ebé polísia VPU uza hodi halo atendimentu ka fó tulun ba ofendida sira liuliu violénsia bazeia ba jéneru no mós violénsia doméstika mak servisu ho parseiru sira ba halo sosializasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru, liga ho lei kontra violénsia doméstika, iha nivel postu, nivel suku, no mós nivel aldeia. Depois hanesan ohin mós ita mai halo talk show oinsá atu halore knaar VPU no mós atendimentu sira iha, atu nune'e ita-nia komunidade sira bele hatene mós. Segundu, ami mós programa ida agora daudaun hamutuk ho sosiedade sivíl sira, tantu nasionál, lokál sira, no mós hosi SABI, Ministériu SABI sira. Halo mós programa ida kona-ba oinsá fahe informasaun kona-ba violénsia bazeia ba jéneru, violénsia doméstika, liga ho igualdade jéneru, no mós dezigualdade iha postu, suku, no mós aldeia sira. Ne'ebé iha tinan ida-ne'e mós, VPU mós hamutuk ho polísia komunitária fahe informasaun hanesan ohin ha'u dehan violénsia bazeia ba jéneru no knaar VPU nian ba iha nivel sekundária sira. Agora daudaun ami tama ba iha nivel sekundária. Komesa iha fulan ida-ne'e, primeiru ami hala'o iha Cristal, segundu ami hala'o iha Vokasionál Akar Laran, terseiru ami hala'o iha Skam, ba kuatru nian ami hala'o iha Kafé, ba dala limak nian ami ohin loron ne'e ami hala'o iha Eskola Sekundária Públika Serang Kotek. Ho informasaun sira ne'ebé ami fahe, polísia VPU hamutuk ho parseiru sira fahe, ne'e bele redús ona ita-nia violénsia bazeia ba jéneru iha ita-nia munisípiu rasik. Ne'ebé VPU rejista kazu, iha kazu violénsia bazeia ba jéneru, no mós violénsia doméstika, no mós abuzu seksuál sira, ne'ebé hamutuk rejistu iha VPU, iha kazu 37 ne'ebé rejistu. Ne'e signifika katak informasaun sira-ne'e ita-nia komunidade sira hatene ona oinsá bainhira halo prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru, lori redús mós violénsia hirak-ne'e iha sira-nia família. Ida-ne'e mak tinan ida-ne'e ita bele redús ona ba kazu hirak-ne'ebé ohin ha'u temi númeru ba ita-boot sira rona. No mós ida-ne'e mós la sai sasukat ida ba ita oinsá ita atu halo prevensaun no mós redús hili iha Covalima tanba ita tenke halo analiza no mós advokasia barak tanba tinan ida-ne'e menus tebes ema halo keixa iha VPU. Ida-ne'e nu'udar polísia VPU iha pontus rua ne'ebé ha'u sita iha ne'e, pontus pozitivu mak ita bele redús ona violénsia bazeia ba jéneru, no mós violénsia doméstika, abuzu seksuál sira-ne'e iha ita-nia munisípiu. Pontus negativu mak keta halo ba ho lei sira ne'ebé iha, no mós ema ne'ebé tama prizaun sira ne'ebé ho tinan naruk, sira ta'uk la mai halo keixa, atu nune'e bele prosesu sira-nia kazu. Ida-ne'e mak nu'udar Polísia VPU Nasionál, servisu hamutuk, advokasia nafatin, redús ne'e, bele halo duni prevensaun ba ita-nia komunidade sira atu nune'e labele hetan violénsia hirak-ne'e ka lae. Ida-ne'e mak perguntas ba ita hotu, oinsá ita atu halo servisu másimu di'ak liután. Atu labele taka matan, taka tilun, atu buka hatene di'ak liután. Redús ne'e tebes ka lae, keta halo ba ema ta'uk mak la mai halo keixa. Maibé pozitivu ida mak ne'e. Bainhira kazu violénsia bazeia ba jéneru no mós violénsia doméstika, abuzu seksuál sira-ne'e akontese, parseiru sira, rede referál sira, no mós VPU, hetan kedas kontaktu hosi família sira ne'ebé família hetan violénsia hirak-ne'e. Ida-ne'e mak asaun pozitivu ida katak durante fahe informasaun sira la leet, tanba xefe aldeia, xefe suku, ho xefe de postu sira, feto potensiál sira, bainhira hetan problema iha sira-nia komunidade, sira-nia viziñu, sira prontu ajuda kontaktu, oinsá polísia VPU tenke hatene kedas kona-ba kazu refere. Ida-ne'e mak durante ami hasoru no mós hala'o, no mós pontus pozitivu ida mak ita-nia mane maluk sira hatene ona bainhira sira-nia feen halo violénsia hasoru sira, sira mós hatene ona keixa mai iha VPU, oinsá atu halo prosesu, hanesan mós ita-nia feto maluk sira bainhira hetan violénsia hosi sira-nia parseiru, sira mós mai keixa, tanba tuir lei, ita iha lei nia oin, labele iha diskriminasaun. Pozitivu ida tan mós, nu'udar polísia VPU fahe informasaun ba komunidade sira katak polísia VPU la'ós servisu ba ema feto ho labarik de'it, maibé servisu ba ema hotu-hotu. Ema defisiénsia sira, ema idozu, ema menór, ema LGTBI, ema sira ne'ebé hetan violénsia bazeia ba jéneru, hetan abuzu sira ne'ebé sira hasoru iha sira-nia an rasik no mós sira-nia komunidade, polísia VPU halo atendimentu hanesan, bainhira mai halo keixa la iha diskriminasaun. Ne'ebé ita tenke servisu nu'udar VPU, servisu tenke haree kona-ba inkluzivu, labele halo diskriminasaun. Ne'ebé mane sira mós hetan violénsia fízika, sira mós mai hato'o ona keixa iha VPU, oinsá bele prosesu sira-nia kazu ba to'o iha prokuradór, prokuradór bele lori to'o ba iha Ministériu Públiku, tribunál. No mós polísia VPU mós fó informasaun katak bainhira keixa sira ne'ebé violénsia bazeia ba jéneru ka violénsia doméstika, abuzu seksuál sira-ne'e akontese, labele nonook, labele ta'uk, tanba parseiru sira servisu hamutuk, maski ita-nia ofendida sira-ne'e la iha transporte, ami bele telefone Alfela, polísia VPU mós iha kareta, depois Pradet, oinsá ami servisu ho Ministériu Solidariedade, tanba sira mak lidera rede referál, tenke buka solusaun másimu oinsá fó atendimentu ne'ebé interese di'ak liu ba ita-nia ofendida sira, tanba tenke espesiál ba sira, oinsá atu bele sira hetan justisa, liuliu iha justisa formál. Ne'ebé durante ne'e kazu violénsia doméstika, ka kazu violénsia bazeia ba jéneru, no mós abuzu seksuál ne'ebé akontese iha komunidade, ami sempre hetan kontaktu, no mós hetan mós kontaktu hosi komunidade sira, hosi mós ema intelektuál sira mós, atu nune'e ami-nia servisu hamutuk ho rede referál, bele marka prezensa direta iha, hasoru direta ofendida, oinsá atu prosesu ba nia kazu sira, liuliu ba menór sira. Ne'ebé, hosi ida-ne'e, ami sei la atu tuur nonook, tau planu nafatin, oinsá liuhosi ami-nia OPS sira, liga ho xefe suku sira, xefe aldeia sira, no mós, feto potensiál sira, feto grupu sira, bainhira rona kazu sira ne'ebé liuliu krime públiku liga ho asuntu feto ho labarik, no mós liga ho VPU nia servisu, ami sempre hetan kontaktu. VPU nia númeru kontaktu iha komunidade sira mós iha. Ne'ebé ami fiar katak bainhira akontese, ami sei hetan direta kontaktu hosi ema sira ne'ebé hetan violénsia hirak ne'ebé sira hasoru, oinsá atu sira bele hetan justisa tuir ita-nia lei haruka. Fó informasaun ida tan ba komunidade sira kona-ba polísia la'ós atu halo, atu rezolve violénsia bazeia ba jéneru no mós violénsia doméstika, maibé polísia só ajuda de'it prokuradór, tanba prokuradór mak penál nia na'in. Polísia só ajuda oinsá atu espediente ka informasaun sira bele to'o iha prokuradór, prokuradór bele halo akuzasaun ba sira-nia kazu. Ami mós dala ruma prokuradór fó ona delegasaun kompeténsia ba ami. Bainhira ami hetan delegasaun, ami tenke kontinua halo entrevista ba ita-nia kliente sira liuliu, vítima, suspeitu, no mós ba iha testemuña sira. Bainhira la iha delegasaun, entaun ne'e prokuradór nia kompeténsia oinsá atu fó fiar ba polísia oinsá atu delega, ami prontu atu hala'o servisu kona-ba delega kompeténsia, maibé bainhira prokuradór la delega, ami hein de'it oinsá prokuradór nia prosesu ba oin. Só atu rona desizaun ka saida, ami presiza servisu hamutuk mós ho ALFELA no mós FOKUPERS. Tanba sira mak akompaña direta to'o iha tribunál, polísia la bá to'o iha tribunál. Tanba polísia só halo atendimentu de'it, primeiru responde, no mós bá to'o iha prokuradór, bainhira hetan desizaun tama komarka, mak ami foin bá simu mandadu ruma ka, ami foin bá ezekuta, lori kondenadu bá iha prizaun. Maibé atu desizaun akompaña direta ALFELA no mós FOKUPERS sira. Ne'ebé ami sempre liga malu oinsá atu bele hetan rezultadu hirak ne'e. Ne'e mak hosi rede referál, ami tenke halo komunikasaun di'ak ba malu oinsá ami bele hatene rezultadu liuliu iha tribunál. Di'ak, ha'u-nia perguntas ba fali iha Señór António Marques, nu'udar koordenadór prevensaun no advokasia ALFELA. Iha ka lae direitu vítima estipula iha prosesu justisa formál? Ita haree fila fali ba ita-nia Konstituisaun RDTL. Ne'ebé previamente iha artigu 26 iha ne'ebá afirma katak sidadaun hotu-hotu iha direitu atu asesu ba justisa hodi defende nia direitu ne'ebé lei proteje. Ida-ne'e fó mai ita katak tantu feto no labarik no ema ne'ebé maka sai nu'udar vítima ba iha kazu krime ne'ebé akontese, sira iha direitu atu bele hodi prosesu kazu ne'e ba iha tribunál. Segundu, ita liga fila fali ba iha lei númeru 7/2010. Ne'ebá iha tuir katak vítima iha direitu atu hetan atendimentu husi parte sosiál, atu hetan atendimentu husi parte médiku, atu hetan atendimentu husi parte Ministériu Públiku, atu hetan atendimentu husi parte PNTL, no mós iha direitu atu hetan atendimentu husi parte advogadu ka defensór hodi akompaña sira-nia prosesu kazu ne'e. Segundu, ita hatete, atu hatete ba ita hotu katak vítima ka asistente iha direitu atu reprezenta husi advogadu ka defensór perante iha prosesu justisa formál nia laran. Depois tuir fali mai, vítima iha direitu atu hetan karta notifikasaun husi Ministériu Públiku, husi tribunál, atu hodi bá tuir dilijénsia Ministériu Públiku, no mós tuir julgamentu iha tribunál. I depois, vítima iha direitu atu husu juís no prokuradór, no interpretasaun, no interpretadór sira-ne'e, no funsionáriu justisa atu sai husi kazu, karik nota katak sira interpretasaun, sira la imparsiál ba iha kazu ne'ebé mak sira dirije. I depois tuir fali mai, ita hatene katak vítima iha direitu atu hetan kópia dokumentu hotu-hotu, tantu akuzasaun, no mós desizaun husi tribunál. Depois vítima mós iha direitu atu rekere para aselera prosesu kazu ne'e. Ne'e vítima nia direitu. Depois tuir fali mai, vítima iha direitu atu husu halo koneksaun de prosesu. Husu atu separa tiha prosesu. Ne'e vítima nia direitu. Tuir ita-nia lei númeru 15/2023. Depois, vítima iha direitu atu husu kompensasaun ka indemnizasaun sivíl ne'ebé rezulta kauza husi krime ne'ebé maka afeta ba vítima ne'e rasik. Depois, vítima iha direitu atu partisipa iha inspesaun iha local do crime. Ne'e vítima nia direitu. Depois, vítima iha direitu atu husu perísia, peritus, ba iha kazu, liuliu ba iha kazu, hanesan kazu violasaun seksuál, abuzu seksuál, ne'e nia iha direitu atu bele husu peritus. Depois tuir fali mai, vítima iha direitu atu husu intervensaun ba ierarkia Ministériu Públiku, atu loke fila fali ba kazu ne'ebé hetan arkivamentu. Ne'e vítima nia direitu, maibé liuhusi advogadu ka defensór ne'ebé presta asisténsia ba iha vítima ne'e rasik. Depois, vítima iha direitu mós atu husu ba iha Ministériu Públiku, atu halo akuzasaun, separa akuzasaun husi Ministériu Públiku. Karik iha faktus balu ne'ebé maka Ministériu Públiku la konsta iha akuzasaun ne'e rasik. Tuir fali mai, ita hatene katak vítima iha direitu atu asiste iha prosesu instrutóriu. Prosesu ida-ne'e prosesu foun ne'ebé foin prevee iha ita-nia Kódigu Prosesu Penál alteradu. Depois tuir fali mai, vítima mós iha direitu atu partisipa iha debate instrutóriu, ne'e vítima nia direitu. Depois tuir fali mai, vítima iha direitu atu partisipa iha julgamentu, hodi fó deklarasaun ne'ebé verdade ba iha perante autoridade judisiária nia oin, no mós atu defende ba kazu ida-ne'e husi ninia advogadu ka defensór ne'ebé mós fó asisténsia ba nia, no mós ba iha Ministériu Públiku ne'ebé hanesan na'in ba asaun penál, hodi reprezenta mós Estadu, hodi defende legalidade demokrátiku, no mós defende ba iha vítima ne'e rasik. Ida-ne'e direitu ne'ebé maka estipula iha ita-nia Lei Kontra Violénsia Doméstika, no mós ita-nia Kódigu Prosesu Penál, no mós Kódigu alteradu ne'e rasik. Ita-nia perguntas ba fali iha señór Quintino da Costa. Oinsá ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia sistema referál liga ho violénsia bazeia ba jéneru? Tuir Lei Kontra Violénsia Doméstika, artigu 15, artigu 23 no artigu 33. Mas Lei Kontra Violénsia Doméstika, artigu 15, mak fó kompeténsia ba MSS atu lidera iha nivel nasionál, no mós iha nivel munisípiu, lidera rede referál, hodi fornese asisténsia ba ita-nia utente sira ne'ebé presiza duni ita-nia tulun, atu nune'e ita la tau ita-nia utente sira ba iha risku. Lei hirak ne'e mós, lei númeru 15, 23 no 33, haktuir mós ba diploma ministeriál númeru 20, 2013, 8 de novembro, ne'ebé fó kompeténsia ba Diresaun Nasionál Reinsersaun Komunitária, atu nune'e servisu na'in sira, servisu hamutuk, atu tulun ita-nia utente sira, tuir sira-nia kbiit no sira-nia kompeténsia ne'ebé mak iha ona. Rede referál nia papél ne'e mai hosi komponente instituisaun sira ne'ebé servisu ba ema. Mak polísia, VPU, servisu saúde, edukasaun, ikus liu mak xefe de suku, tuir memorandum de entendimentu ne'ebé mak ita asina iha tinan hirak ba kotuk, katak ministériu xave nia ema sira ne'ebé mak ikus liu servisu hamutuk ho komunidade, sira-ne'e faz parte ida hosi membru rede referál. Di'ak, ha'u-nia perguntas ba fali iha señora Cecilia da Costa, nu'udar reprezentante estudante universitáriu UNPAZ ramo Covalima ninian. Nu'udar estudante universitáriu, mekanizmu saida maka ita sei halo hodi tulun vítima violénsia bazeia ba jéneru, wainhira akontese kazu violénsia bazeia ba jéneru iha kampus no komunidade sira? Di'ak, nu'udar estudante, atu tulun vítima violénsia bazeia ba jéneru maka importante fornese fatin ne'ebé konfortavel no asesivel, iha ne'ebé vítima sira bele halo relatóriu kona-ba violénsia seksuál ka asaltu no kuidadu atu labele duun sira, tanba violénsia sira ne'ebé sira hasoru. Wainhira akontese violénsia bazeia ba jéneru iha eskola ka komunidade, nu'udar akadémika mak sai autór hodi fó protesaun ka konsola ne'ebé pozitivu ba vítima, depois fó hanoin ba vítima oinsá mak keixa iha parte polísia, hodi hetan asisténsia másimu hosi asisténsia referál ne'ebé mak eziste. Di'ak, ita-nia perguntas ba fali iha señór António Marques. Mekanizmu saida maka ita uza hodi bele fó tulun fornese asisténsia ba vítima violénsia bazeia ba jéneru iha prosesu justisa formál? Oke, di'ak, ita iha mekanizmu de servisu iha lubuk ida ne'ebé mak ita eziste, ne'ebé halo durante ne'e Alfela eziste. Alfela la'ós servisu mesak. Maibé Alfela iha servisu kolaborasaun hamutuk mós ho parseiru rede referál. Parseiru rede referál ne'e eziste tanba bazeia ba iha lei númeru 7/2010, haktuir ba iha artigu 15, ne'ebé fó mandatu ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál atu bele lidera rede referál hodi eziste, hodi fornese ka tulun asisténsia ba iha feto no labarik ne'ebé sai hanesan vítima. Tanba ne'e maka Alfela la'ós servisu mesak, maibé Alfela servisu hamutuk ho parseiru rede sira hanesan Polísia, PNTL, VPU, i depois ho MSSI, i depois ho Pradet, Uma Mahon, no mós Fokupers, Sekretáriu Estadu Igualdade i Inkluzaun, no mós Ministériu Públiku, no mós Autoridade Judisiária sira hanesan, Ministériu Públiku, no Tribunál, servisu hamutuk, hodi fornese asisténsia ka tulun feto no labarik sira ne'ebé hakarak hetan justisa ne'ebé di'ak liu ba problema ne'ebé maka sira hasoru ka problema ne'ebé maka sira enfrenta. Tanba ne'e, wainhira kazu ne'ebé maka Alfela atende, wainhira Alfela presiza halo identifikasaun mós ba iha kazu ne'e rasik. Karik Alfela bele halo referál ba iha Uma Mahon, karik vítima labele fila fali ba iha uma, karik ita haree katak risku ba vítima atu fila fali ba iha uma. Se karik vítima seidauk halo ezaminasaun médiku, ita presiza halo referál ba iha Pradet, ka ospitál ne'ebé besik, atu halo ezaminasaun médiku ba iha vítima, ida-ne'e sai hanesan prova médiku, hodi junta iha autu de prosesu ne'e rasik. I depois, Alfela mós servisu hamutuk ho Ministériu Públiku, atu hodi refere kazu ne'e ba iha Ministériu Públiku, hodi kontinua instaura ninia prosesu no halo akuzasaun no loke prosedimentu kriminál ba iha kazu ne'e rasik, hodi kontinua kazu ne'e akuzasaun no lori prosesu kazu ne'e ba iha tribunál. Ida-ne'e maka durante ne'e mekanizmu ka servisu apoiu ne'ebé maka Alfela halo hodi apoiu vítima feto no labarik sira durante prosesu kazu ne'e la'o ba iha tribunál. Tanba ita hotu hatene katak ita-nia Estadu ida-ne'e Estadu Direitu Demokrátiku, ho prinsípiu Estadu Direitu Demokrátiku, entaun fó mós oportunidade ba ema hotu-hotu iha direitu livre bele asesu ba iha justisa, tuir ita-nia prinsípiu Estadu Direitu Demokrátiku, katak ita Estadu iha Estadu de akuzatóriu, Estadu kondenatóriu, no mós Estadu defeza. Atu nune'e para ema hotu bele asesu ba iha prinsípiu ida-ne'e, hodi hetan justisa ne'ebé justu, livre, no mós satisfás ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé hakarak hetan justisa di'ak liu ba iha problema ne'ebé maka sira hasoru. Di'ak, ha'u-nia perguntas ba fali iha Señór Quintino da Costa. Ajuda saida maka Ministériu Solidariedade no Inkluzaun durante ne'e fornese ona ba vítima sira husi kazu violénsia bazeia ba jéneru? Perguntas pertinente tebes ho servisu sosiál. Ita ko'alia kona-ba apoiu sosiál ba vítima sira, vítima em termos de vítima violénsia doméstika, abuzu seksuál, neglijénsia, no sira seluk-seluk ne'ebé mak ita fó tulun. Apoiu saida mak ita fornese ona? Primeiru, apoiu asisténsia. Asisténsia sosiál ne'e la'ós ita fó hahán, fós ne'e de'it mak ema hatete katak ita fó apoiu. Mas oinsá mak ita hakbesik sira, hodi konsola sira, atu sira bele loke sira-nia an, fó informasaun ne'ebé loloos ba ita-nia parseiru sira, hodi bele tulun sira no sira bele hamriik rasik iha sira-nia ain rasik. Ita la ko'alia loloos ho sira, atu sira nakloke an, entaun kolega parseiru sira, sei labele tulun sira hodi di'ak. Ne'e primeiru. Segundu, apoiu emerjénsia. Apoiu emerjénsia, kuandu utente sira mai hato'o informasaun ona ba kolega VPU, Alfela, ita halo enkontru, ita identifika katak vítima sira-ne'e presiza duni tulun. Tulun saida? Sira tanba problema sira iha roupa sira-ne'e presiza duni troka tanba faktus. I presiza duni troka ho roupa seluk. Ita presiza fó apoiu hodi troka roupa foun no roupa sira ne'ebé mak nia uza ne'e atu sai hanesan faktus ida ba Ministériu Públiku atu hasai akuzasaun ruma. Ita presiza troka. Ne'e apoiu sira ne'ebé mak ita fó. Apoiu ai-han ba sira. Apoiu pontuál ba utente sira. Apoiu sira-ne'e ita fó tuir situasaun no tuir utente sira-nia kondisaun. La'ós utente hotu-hotu ne'e presiza hetan apoiu asisténsia sosiál. Asisténsia sosiál em termos de akompañamentu sosiál ita halo ba utente hotu-hotu, mas apoiu pontuál ne'e ba utente sira ne'ebé vulneravel, laiha kbiit duni mak ita refere ba programa apoiu pontuál ba ita-nia utente sira. Obrigadu. Di'ak, ouvintes Rádiu Komunidade Cova Taroman sira hotu. Ida-ne'e maka perguntas ikus, tuirmai ita sei fó tempu mós ba ita-nia oradór na'in-haat atu bele husik hela mensajen ikus ba ita-nia komunidade sira liga ho tópiku ne'ebé maka ohin, prevensaun violénsia bazeia ba jéneru no asesu ba sistema justisa formál. Tuirmai sei fó tempu ba Señora Amélia de Jesus Amaral bele husik hela mensajen. Di'ak, rona-na'in sira, sintoniza hela Rádiu Cova Taroman. Bainhira violénsia bazeia ba jéneru no mós violénsia doméstika ka abuzu seksuál mosu iha ita-boot sira-nia viziñu ka ita-boot sira-nia família, lalika ta'uk, lalika moe ka oinsá atu ajuda ita-nia ofendida sira mai iha polísia, atu nune'e ita-nia ofendida sira bele hetan prosesu, liuliu iha justisa formál nian. Fó hatene tutan tan ba iha komunidade sira hotu katak polísia, OPS iha ita-boot sira-nia suku rasik, bainhira akontese karik, labele dúvidas oinsá atu halo, atu refere kazu ne'e ba sira, atu nune'e bele to'o iha VPU, VPU bele servisu hamutuk ho rede referál sira, atu nune'e ita-nia ofendida sira bele hetan justisa hanesan ita hotu-hotu hakarak. Atu di'ak liután mai ita hamutuk hodi prevene violénsia bazeia ba jéneru, no mós violénsia doméstika, ita servisu hamutuk, fahe informasaun, no mós iha komunikasaun di'ak, atu nune'e ita labele moris iha violénsia nafatin, hakarak moris livre, no mós oportunidade sira hotu, liuliu hamutuk hodi bá haree ba iha dezenvolvimentu iha munisípiu Covalima rasik. Redús violénsia bazeia ba jéneru, redús mós ita-nia gastu sira, oinsá ita haree ba iha futuru, liuliu ba iha dezenvolvimentu rai munisípiu Covalima rasik. Obrigada. Di'ak, bá fali iha Señór António Marques, bele husik hela mensajen. Atu husik hela mensajen ba ita hotu, liuliu atu apela mós iha oportunidade ne'e ba ita-nia sidadaun sira hotu, ita-nia komunidade sira hotu iha munisípiu Covalima, katak iha oportunidade ne'e, ami husi ekipa rede referál, eziste kleur ona, ninia servisu papél importante atu fornese ka tulun vítima feto no labarik sira ne'ebé hasoru problema. Tanba ne'e, wainhira iha kazu ruma ne'ebé akontese iha ita-nia família, komunidade ka ita-nia sosiedade, labele nonook de'it, maibé bele halo partisipasaun ka hato'o keixa ba iha ita-nia polísia ne'ebé destakadu iha ita-nia suku, ou bele mós mai direta iha parseiru rede referál sira, atu nune'e, atu bele halo atendimentu ne'ebé di'ak liután, hodi bele enkamiña prosesu ne'e, kontinua prosesu kazu ne'e to'o iha tribunál. Tanba ne'e mai ita hotu-hotu hamutuk luta, prevene no hapara violénsia hasoru feto no labarik iha ita-ninia família, no mós ita-ninia komunidade. Tanba ita hotu hatene katak buat ida violénsia ne'e, ida-ne'e kontra ita-ninia valór, normas sosiais, valór relijiozu, no mós ita-ninia lei ne'e rasik. Tanba ne'e ita iha lei, ita iha instituisaun justisa, ita iha parseiru lubuk ida ne'ebé prontidaun servisu 24 oras, atu fornese ka apoiu ka tulun ne'ebé gratuita feto no labarik sira, hodi lori prosesu kazu ne'e ba iha tribunál. Tanba ne'e Alfela nia odamatan nakloke, ho parseiru hotu ninia odamatan nakloke, iha 24 nia oras, wainhira iha kazu, bele kontaktu mai parseiru rede sira, prontu atu fornese asisténsia ka tulun ne'ebé gratuita ba feto no labarik sira, hodi bele lori kazu ne'e ba iha tribunál, hodi bele hetan justisa ne'ebé di'ak liután ba feto no labarik sira hasoru. Obrigadu. Bá fali iha Señór Quintino da Costa, mós bele husik hela mensajen. Obrigadu. Ba ouvintes Rádiu Komunidade Cova Taroman, ne'ebé namkari iha postu administrativu hitu, suku 30, aldeia 148. Hakarak hatete ba ouvinte sira katak bainhira ouvinte sira sintoniza hela frekuénsia ida-ne'e, hakarak hatete katak di'ak liu prevene duké ita halo kurativu. Servisu Rede Referral nia odamatan nakloke atu simu informasaun hotu-hotu, hodi tulun utente sira, hodi tulun inan-aman sira, hodi tulun alin sira, atu hamriik rasik ita-nia ain, atu bele hato'o informasaun. Se ita-boot sira ta'uk atu hato'o informasaun ba Mana Amélia tanba Mana Amélia nia família ruma, ou ta'uk Maun Antoni tanba nia família ruma, bele kontaktu ha'u. Durante oras 24 nia laran ha'u-nia telefone sei labele mate atende ita-boot sira. Servisu na'in sosiál iha ema iha postu administrativu hitu ne'ebé destakadu atu halo atendimentu ba fornese asisténsia ba vítima violénsia doméstika, abuzu seksuál, no violénsia oioin ne'ebé akontese. Tanba ne'e, labele laran-taridu no labele ta'uk ita-nia kolega Mana Amélia ka kolega sira seluk, sira servisu profisionál. Ami sira-ne'e hamutuk kleur iha servisu Rede Referral. Rede Referral Covalima eziste kleur kompara ho Rede Referral sira munisípiu sira seluk. Ita iha esperiénsia, ita la halo diskriminasaun ba atendimentu kazu sira. Ita sei tau aas interese utente sira-nia direitu duké interese ami-nian. Karik ha'u-nia família mak ita-boot sira hasoru problema, labele mós liga ba ha'u, liga ba Mana Amélia. Maibé ami iha servisu profisionál, ami sempre hatete katak karik utente ne'e mai hasoru ami, ami refere. Se utente ne'e mai hasoru ha'u hanesan servisu na'in sosiál ba asuntu protesaun labarik, ha'u refere utente ne'e ba kolega Esperansa atu halo akompañamentu. Karik kolega Esperansa nia família mak halo hela problema, kolega Esperansa refere ba ha'u atu ha'u halo akompañamentu hamutuk ho kolega parseiru Rede Referral sira seluk. Karik iha informasaun ruma bele kontaktu ha'u-nia númeru telefone, Telemor 75993099, ne'e 24 horas nakloke atu halo atendimentu, fornese, referral, informasaun ba utente sira hotu. Obrigadu barak. Ba fali iha Señora Cecília da Costa, mós bele husik hela mensajen ba ouvinte sira hotu. Di'ak, obrigadu. Obrigadu mós ba kolega sira. Iha ne'e ha'u atu husik de'it mensajen ba ita-nia komunidade ou nu'udar juventude sira. Favór hadook an hosi violénsia, redús ita-nia violénsia doméstika ou violénsia abuzu seksuál ka violénsia sira ne'ebé, tipu violénsia sira ne'ebé mak kontra ona lei. I husu mós ba komunidade sira atu labele ta'uk atu hato'o keixa ba parte polísia, tanba ita feto no labarik iha ona asisténsia legál. Ita mós hetan protesaun hosi Rede Referral sira. Ne'ebé lalika ta'uk atu mai hato'o keixa, i ita hato'o keixa, lalika ta'uk katak ita-nia kazu ne'e atu para de'it iha ne'e. I ita-nia kazu ne'e ita bá iha VPU, ita sente la seguru, ita sei lori ita ba uma mahon. I uma mahon depois sente ita-nia kazu ne'e sei lori ba iha Ministériu Públiku, i depois Ministériu Públiku sei refere ita ba iha tribunál mak sei deside. Di'ak, obrigadu mós ba oradór na'in-haat, bele husik ona mensajen. Iha ne'e hanesan moderadór hakarak foti konkluzaun, ho atividade talkshow ne'e, iha esperansa katak sei bele konsiensializa komunidade nia hanoin, sei hamenus ka mitigasaun ba violénsia hasoru feto no labarik, aleinde ne'e mós komunidade rasik sei kontribui prevene violénsia bazeia ba jéneru iha família no komunidade ho haburas relasaun saudavel iha família nia laran. Di'ak maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ida-ne'e maka talkshow ba edisaun ohin loron ninian. Husi fatin ne'e, ha'u Moisés Madeira, ho ekipa tékniku sei fila hikas ba estúdiu Rádiu Komunidade Cova Taroman i até próxima.